Ya na lu na shiga ni gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt hpyen dap KIA masat lahkawng dap ba, masat 43 dap dung ginra, Didu lam, Nam Hpek hte Tingkawk lapran kaw November matsat ya jahpawt Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 297 n-gun 30 lawm ai hpyen hpung ni, Danai kawn shamu shamawt yu wa ai kaw KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai. Myitkyina ginra kaw November matsat ya shani kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni hte gumshem palik dap ni pawng hpawm nna lai wa lai sa galaw nga ai, laisin n lawm ai without mawdaw ni hpe lajat lana rim zing nga ai shiga ni hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt hpyen dap KIA masat lahkawng dap ba, masat 43 dap dung ginra, Didu lam, Nam Hpek hte Tingkawk lapran kaw November matsat ya jahpawt hkying kru aten, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 297 n-gun 30 lawm ai hpyen hpung ni, Danai kawn shamu shamawt yu wa ai kaw, Nam Hpek hte Tingkawk lapran hta KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, 20 minit daram gasat poi byin ai re lam shawng lam lit nga salang ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw, Nam Byu, Nam Hkam ginra hkan shamu shamawt nga gin hkawm nna, Jahtu Zup hpyen dap de bai nhtang wa ai hpung ni re hpe sagawn chye lu ai. Danai Didu lam mayan hta Myen hpyen gumshem dap ni lagaw lam hku sha n-ga, mawdaw hku nna mung hpyen n-gun jat ai lam, hpyen lang rung arai malu masha htaw shalai la ai lam dingyang galaw nga ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte jahkring hkring gasat poi byin ai re. KIA masat jahku dap ba, masat kru dap dung ginra hta mung, lai wa sai bat laban kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni Hpakan maw ginra shara shagu ngu na daram hta, aten n tam laknak kaji kaba hkrum ai ra gap shadam nga ai majaw, ginra mung shawa ni hkawm sa hkawm wa hte galaw lu galaw sha shinglam grai myit tsang nga ma ai re hpe na chye lu ai. Myitkyina ginra kaw November matsat ya shani kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni hte gumshem palik dap ni pawng hpawm nna lai wa lai sa galaw nga ai, laisin n lawm ai without mawdaw ni hpe lajat lana rim zing nga ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw masha law malawng hkawm sa hkawm wa galaw nga ai, Myitkyina muklum numshang, Manghkring asuya lutdaw rung shawng, Awng Minta lam, Bala Min Htin mahkrai kaba ni hkan, mawdaw gau hkang driver laisin jep ai sha n-ga, mawdaw laisin ni hpe mung lajat lana jep nga ai hpe sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpung ni kawn hpa majaw ya na zawn without mawdaw ni hpe lajat lana rim zing wa ai ngu hpe tup hkrak n chye lu ai rai tim, shanhte rim tawn da ai mawdaw ni hpe bai n jaw ai sha, shanhte a hpyen dap kata na magam gun ni hpe bai garan jaw na masing nga ai lam hpyen dap ni hte kahtep ai ni tsun nga ma ai re. Lai wa sai ten hkan mung Myitkyina Waimaw ginra hta Myen hpyen gumshem dap hte palik dap kawn mawdaw laisin ni hpe jep nna rim ai lam nga ai hta, shanhte hpyi ai made gumhpraw jaw yang, mawdaw bai jaw ai lam nga ai rai tim, ndai kalang gaw shanhte rim zing kau ya ai mawdaw hpe bai n jaw sai lam ginra masha nkau tsun garu nga ma ai. Hpakan Tan Mahkan, Hkawng Pa mare kaw hpyen koi yen nga ai Sezin mare masha ni karum ningtum ra ahkyak nga ai lam hpyen yen ni hpe yu lakawn nga ai komiti ni kaw na chye lu ai. Sezin mare hpe Myen hpyen gumshem dap kawn jet nbungli ni hte mare kata sa gap gasat nna, masing nga nga mung shawa dum nta ni hpe wan hkan nat jahten kau ya ai majaw, Sezin mare masha ni hpyen koi yen hkawm nga ai gaw shata masum hkawt rai nga sai re. Ya aten Hpakan ginra hpyen masa shaja hkat nga ai majaw, hpyen yen aten ladaw galu wa yang, malu masha yak hkak wa na hpe mung myit tsang nga ma ai lam na chye lu ai. Madung ya aten hpyen yen ni ra ahkyak nga ai lam hpe, Sezin hpyen yen lakawn lanawn komiti salang langai ya na zawn tsun ai. Anhte hku na tsun dan mayu ai gaw, ya ndai hpyen yen ni a matu gaw, ahkyak ahkya gaw, ya nshung ta du wa sai re majaw gaw, hpun nba, palawng dum ni hpa ni gaw, ra wa na re, dai gaw mu mada ai na anhte hkawm wa hkawm sa gaw, kawa na hta, jan na hpe asin pyi ngu hku gaw n rai shi ai, asin mung, sumlang ni gaw, bai kata gaw rai wa nga ai, ngu na mu ai lam hte, hpyen masa ngu sa dan wa ai, hpyen masa ngu na mu ai. Hpakan ginra masha ni gaw, ja maw, lungseng maw ni hta madung kan bau bungli galaw sha nga ai re majaw, Myen hpyen gumshem dap kawn n-gu malu masha nkau hte jaksau htaw shalai ai lam pat hkum nga ai ten na wa yang, hkawm sa hkawm wa sha n-ga malu masha yak hkak wa na hpe mung grai myit tsang nga ma re hpe chye lu ai. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC ramma dap kaw nna woi awn galaw ai KBC shingwang kata na ramma ningbaw ningla ni a hkrum zup bawngban sharin hpawng hpe November praw masum ya shani kaw nna praw sanit ya shani du hkra galaw la sai re. Ramma ningbaw ningla sharin hpawng hpe Mungmau ginwang Muse buga hpung kaw nna madu tai let hkap la daw jau ya ai hte KBC shingwang kata nga ginwang buga shagu na ramma ningbaw ningla ni marai 200 jan sa du ai lam nga ai. Hpawng hpe Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawgap ga ngu ai ga baw kata kaw KBC ningbaw Rev. Hpauwung Gun Tang, KBC amu madu Rev. Hpauyawng Tu Mai, KTC kat hkaihkai ram lit hkam sara Maran Gun Seng Awng ni kaw nna sa du n-gun jaw, lakjek jaw sharin ai lam nga ai re. Matut nna mung lai wa sai mungkan ladaw ni hta KBC ramma dap komiti hpe woi awn wa ai KBC ramma dap hpawn wusa ni rai nga ai sara Yingkyang, sara Jangmaw Nan Hpung, sara Nhkum Tang Gun hte Dr. Gumgrawng Hkan Naw ni kaw nna mung shana lamang ni hta online Zoom hku nna KBC ramma dap hpe woi awn sa wa ai lam masing masa lam ni hte amyu mungdan gawgap ai lam hta ramma ni hpe woi awn nga ai ramma ningbaw ningla ni hta nga ra ai atsam ningja ni hpe bai shajat ya ai special talk lamang ni hta shang lawm ai lam galaw ai re. Mung masa hpyen masa n ngwi n pyaw ai ten re majaw, dai ning na ramma ningbaw ningla hkrum zup hpawng hta shawoi shaning hta na n lu du ai buga ni law ai majaw, du sa ai masha gaw htam mi jan yawm mat ai lam nga ai hpe mung na chye lu ai.